Ala doho ta makalai e, karoku ncau ta ake. Sante japu Kalose, nahu wunga badarudu adeku ke. Masa ompu-ompu ma ne'e ra lu'u tolu angka, ma dori-dori ku weha kaweina ro, de fiki japu perasaan ndai ma dori wali ke ni. Kaboro kabate si ba ompu-ompu doho ka ma dori ncau re, terus ndai ke ma au ku raka ta? Iha perasaan nahu ma eda foton dei Facebook re. De dou jodo na ni, wa'ur kane'e kai ba Ruma. Na heba ipiku aun ompu re ni, jodo au si ma da nggori ngge'e ndede, wa'ur sama labo felem jodo ompu re, mpa'a bersambung. Susu ra rumpa angi rau pa di ncai labo ompu re, wati loa da sodim nahu ilmu ma kala, ilmu ma keta atau ilmu alam gaib kani na re, loa kaina rakam caru glowing ompu re. Na kani si ilmu alam gaib, ti loa da rahom nahu ndadi ana mori satandon de, pala na kani si ma kala labo ma keta, oh, banyak maaf, nahu mundur alon-alon. Sabua di sodi ma nggomi aka ompu ka lenga e, ompu e, mbui jap loan kodu ro? Tala ringu e, lao sodi pu ba nggomi ompu ka ni, sodi kandede pu, oe ompu, mbui jap loan kodu ro? Wati si mbisa botem re, made lalo nggomi lambo ba ompu re, aina mpa'a lalone rawi ma poda. Nahu Kalose pai ka ntau nomor HP ompu ke, ama ngadi ake wa'uku telpon hambu ba nahu dou re. Au ku ne'em telpon? Ka ne'eku ngoa, hompas re sanawa salaho, ain ipi kapoda ade. Dana ngaha jap re, andoku dana ra weha lela di kapoda kai ade. Cedera deka re bahaya, ando wara pemain cadangan re. Bune lenga nahu la John, la Yudi, la Arga, ti ntaun bibi loko rau lambu ba ompu ka. Ompu zaman ake ti loa mu mbei for, misi raina. Sabune kira-kira umur ompu ka? Wati ja badeku ta ara. Pala nahu ma coba kaji ke buntu pede re, kombi na losa pa ma tolu angka. Coba ni. Na losa si ma tolu angka ke, piti na re nahu ma mbei wali ompu, kau nika wali kaina, sana podaku ra ade ompu ka. Aina du kau fiki rau ndai ma na'e kento ompu re, pokoknya dunia ru'u ompu e. Nahu ma lao sodi wa'u dou sobe kanggihi kaina jago ompu ke, loaku ra bade lao weha ke ilmu na.